A, khua mua ta. Anŭn kiăng kơ ană Jrai ta, kiăng thâo hluh. Mă anai, lu ƀing ayŏng adơi ta anŭn, pơ Việt Nam dih anŭn, ta ka thâo krăn ôh. Samơ̆ pơ Mi dih, hă pơ Thái Lan anai. Pơjah yơh. Tơlơi anŭn. Tơlơi čô djơ̆ anai. Anŭn ƀing ayŏng adơi ta anŭn dŏ lĕ anŭn kơ Ơi Kok yơh. Ơi Kok mơ̆k lĕ dih, sĭt mơ̆n mơ̆k lĕ dih. Hlơi lĕ pô jao brơi ñu lĕ prăk Mi, blung hlâo hlơi jao brơi hlơi. Ƀu djơ̆ ôh ñu jao brơi Ma Čăm. Ñu jao Y Bham Ênuôl. Y Bham Ênuôl jao Ơi Kok. Hră mă a ñu đu bih. Hă, jao brơi anŭn. Pô phŭn blung yơh anŭn, pô kru yơh anŭn. Hă, pô hơnai lĕ. Ta hmư̆ hĭ hơnai lĕ. Hă, ta lĕ Rơlan Ngol. Ma Čăm. Gŭ đĭ hơnai dơ̆ng. Tui tŏ mă bruă Ơi Kok dơ̆ng. Yua Ơi Kok djai yơh. Yua hơget ñu mă bruă hơnai. Djơ̆ mơ̆n ñu sua plah mă kŏ Ơi Kok. Ƀu hmâo pap ñai ôh. Hă, ñu mă bruă anai. Yua kơ Ơi Kok mơ̆n pơngah. Ơi Kok ñu ngah yơh. Bruă anai bruă Ơi Kok. Samơ̆ ƀing quốc tế ñu tơña. Kiăng thâo krăn sĭt. Hă, hlơi pô khua ană Jrai ta anŭn. Rŏp ta lĕ phỏng vấn anŭn. Hă, hlơi ta dah ñu thâo hiăp anŭn, ñu đaŏ yơh. Ñu yơh jing khua ană Jrai ta. Mơ̆ng đưm dih lăm truh pơ anai anŭn anŭn. Anai anŭn, truh pơ quốc tế ñu anŭn, năm 2001 anŭn, ƀing ană plơi anŭn, biểu tình hơget anŭn anŭn. Hlơi pô brơi. Anŭn ñu lĕ, ô, thâo krăn ôh bruă anŭn anŭn. Ƀu bruă kâo ôh. Anŭn ñu lĕ anŭn anŭn. Ƀơi anŭn anŭn, kâo mơ̆ hing anŭn, mơ̆ hing lĕ anŭn. Đơ, mơ̆ng Việt Nam kơ hơget anŭn. Ih pô yơh ngă khua ană Jrai anŭn anŭn. Arăng iâu ih khua anŭn tổng thống, tổng thống anŭn anŭn. Ƀơi ih lĕ anŭn anai lĕ ƀu thâo dơ̆ng lĕ. Anŭn bruă kâo ƀơi anŭn anŭn, ƀu djơ̆ bruă kâo anŭn, ƀơi yơh. Ih mơ̆ yơh ñu ngă hă. Anŭn, UN ña lĕ dơ̆ng. Hăm lĕ jơ̆ anŭn anŭn, ih lĕ ƀu djơ̆ ih yơh anŭn anŭn, hăm anŭn anŭn hlơi lĕ nao lĕ jơ̆ anŭn, biểu tình anŭn anŭn. Tuă ƀing ană plơi anŭn, ană plơi anŭn biểu tình anŭn, ƀu djơ̆ bruă kâo anŭn anŭn. Anŭn yơh, ană plơi yơh. Anai anŭn anŭn, UN lĕ anŭn, anai, anŭn, ƀing quốc tế anŭn, ñu lĕ anŭn, mơi ƀu thâo ta anai, anŭn, mơi kiăng thâo krăn. Thâo krăn anŭn, mơnuih hlơi mă bruă, ană Jrai gih anŭn, mơi anŭn anŭn. Mơi ih lĕ anŭn, ih ƀu djơ̆ ih ôh anŭn anŭn, jing ñu, mơi thâo krăn ôh, mơi iâu arăng pơkŏn dơ̆ng. Ñu arăng pơkŏn dơ̆ng. Tơdah anŭn, arăng pơkŏn dơ̆ng, anŭn lĕ hmâo dơ̆ng, anŭn, mơi thâo, anŭn, pơmĭn brơi ta. Thâo lô brơi ta, mơi ană Jrai gih anŭn. Ƀơi kơ taih koh, ƀing ană Yuan, Yuan taih koh gih anŭn, tơhlai gih yơh. Ƀu hmâo hlơi ta, anŭn, găng găn brơi. Phat đĭ brơi, anŭn, quốc tế ñu lĕ anŭn. Anŭn yơh, ñu iâu kơ anai Rong dơ̆ng, Wa Rong anŭn. Anŭn iâu kơ Wa Rong, anŭn Wa Rong kơ lĕ pă am yơh, kơ lĕ lĕ. Anŭn kâo ƀu thâo, kâo kơnơ̆ng kơ lĕ anŭn đaŏ Ơi Adai. Anŭn kơnơ̆ng kơ ƀing mơnuih anăp tap kơ kâo kĭ. Lĕ klaih ƀing mơnuih anăp tap arăng tơjuă đôč, anŭn. Gơ̆ hiăp, hiăp pă gơ̆. Anŭn yơh, anŭn yơh. Pă hă, čô lĕ anŭn, čô lĕ anŭn hă. Ơ, kâo kơ kơ mơ̆n, ih kơ kơ mơ̆n, hăm lĕ anŭn lĕ mơi lĕ. Iâu Ma Čăm dơ̆ng. Iâu Ma Čăm anŭn hlâo ñu, iâu Ma Čăm anŭn, ơ, kâo trŭn pơ lŏn dih. Trŭn mơ̆ng tŏng hơngŏ trŭn pơ lŏn dih anŭn. Ñu găn khă lĕ yơh, Ma Čăm anŭn. Ñu lĕ ŏng anăm lĕ kâo hŏ. Tơdah ŏng lĕ kâo anŭn anŭn, jing kâo djai yơh. Kâo jing quốc tịch Mi yơh kâo anŭn anŭn. Kâo ƀu dưi ôh ñen bruă anai. Tơdah kâo ñen bruă anai anŭn anŭn, quốc tế lĕ kâo khủng bố. Ngă prŭng anŏ čar Việt Nam dih. Anŭn, quốc tế mă mơ̆ kâo anŭn. Ñu hơi anŭn. Ñu lĕ Ma Čăm anŭn, Ma Čăm lĕ anŭn, yơh čar anŭn hlơi kâo gih lĕ lĕ, ih dơ̆ng lĕ khua. Anŭn ih ƀing pô khua ană Jrai anŭn anŭn, hăm kâo gih hiăp dơ̆ng lĕ anŭn anŭn. Hmâo. Anăm lĕ kâo, lĕ kâo djai mơ̆ yơh. Hă, Ơi Kok anŭn huĭ kơ ñu djai. Anŭn anŭn, anai anŭn Ma Čăm thâo anŏ ngă ta, anŭn anŭn, ñu nao tơlơi djai mơ̆ yơh. Hă, djai hơdip anăm tŭ ư yơh. Ñen mă yơh tơlơi soh. Hă, quốc tế ñu ña hlơi pô ba anŭn ƀing ană plơi anŭn biểu tình anŭn năm 2001. Ñu lĕ kâo pơala. Ma Čăm ñen anŭn yơh, kâo pơala. Anŭn ană plơi kiăng hăm lĕ. Jing kâo ba anŭn pơala, anŭn biểu tình anŭn anŭn. Quốc tế lĕ ñu anŭn yơh. Anŭn ŏng soh ŏng ngă bruă anŭn, soh luật quốc tế. Ih ƀuh yơh. Hă, arăng hiăp, hiăp chính trị anŭn. Bruă anŭn yơh arăng tŭ anŭn, quốc tế tŭ anŭn anŭn. Hă, arăng laĭ nguy hiểm. Ta ba nao arăng anŭn hă, nao prung amăng čar arăng anŭn hă. Hă, nguy hiểm. Anŭn yơh đạt tiêu chuẩn quốc tế kiăng. Anŭn hă, ƀơi Ơi Kok anŭn hă, ñu pơai bruă anŭn. Hă, ñu laĭ ƀu djơ̆ ñu, tơdah ñu phỏng vấn tị nạn anŭn hă, 100% ñu lĕ anŭn yơh. Ñu ƀu đaŏ Ơi Kok anŭn. Yua ñu ngă lĕ. Bruă anŭn ƀing ta dah ñu laĭ kâo ƀu laĭ anŭn, đaŏ hlâo anŭn yơh ñu anŭn. Arăng jao hlâo ñu khua anŭn yơh. Anŭn anŭn, anai anŭn Ma Čăm kơ anŭn ñen hĭ. Ñen kơ ƀuh quốc tế anŭn, ñu ngơr anŭn yơh, ñu laĭ krah kơ ñu djơ̆ anŭn, djơ̆ Ma Čăm hiăp djơ̆ yơh anŭn. Ñu laĭ anŭn ŏng soh luật quốc tế. Hiư̆m mơ̆ thâo ngă tui anŭn. Hă, Ma Čăm laĭ glaĭ hiư̆m laĭ. Ma Čăm laĭ, ơ, jơ̆ anŭn, gih laĭ anŭn anŭn, jing ñu kâo ƀu ñen ôh. Hă, tơdah kâo anŭn mă lŏn Yuan pơ Hà Nội dih kâo soh. Hă, anai lŏn mơi, glai mơi, ia mơi, kyâo mơi, čư̆ mơi. Mơi nao duah pơ lah, mơi ngă pơ lah. Hă, mơi nao anŭn ƀu djơ̆ lĕ, mơi nao taih koh ñu, nao duah đôč. Hiư̆m thâo soh. Hrup ih anŭn hă, anai ih kâo anŭn sua tơ anai ih thâo mơ̆n. Hă, hiư̆m laĭ, quốc tế laĭ. Mơi kiăng anŭn ƀu laĭ. Mơi kiăng kơ thâo krăn đah anŭn yơh. Hiam yơh ngă anŭn hă. Hă, kuar kơ dua ñu. Hă, quốc tế chấp nhận kơ rơlan nglo anŭn. Pô mă bruă djơ̆, pô khĭn. Anŭn mơ̆ wơ̆t ƀing ayŏng adơi. Lĕ mơi mơ̆ hiăp mă ôh anai. Mơi mơ̆ hiăp čeh mă ôh anai. Hăk lĕ sĭt. Anŭn hă, anŭn gơ̆p ta lĕ dŏ ơi Kơk anŭn hă. Djơ̆ ƀơi ta, gơ̆ ƀơi ta, năng blung kơ ta. Ñu ngă lĕ hĭ anŭn hă. Hiư̆m thâo lĕ dŏ ñu tơ̆ng lĕ anŭn hă. Ƀơi anai ba ñu hă anai anŭn rŏ ƀơi ta nil anai. Ƀơi ta lĕ anŭn, thom kơ ñu ƀơi ta. Ƀu dah ôh, ƀu khĭn ñen ôh anŭn, ƀing ayŏng adơi ta, ƀing ană Jrai ba ta kơ anŭn lu, ƀing pơkŏn dơ̆ng dŏ lĕ anŭn. Ană ñu rơgơi, ană ñu rơgơi sĭt biă mơ̆n, rơgơi anŭn. Samơ̆ mă ñu phỏng vấn hăng quốc tế, ñu mơ̆ng dŏ mơ̆n anŭn. Quốc tế mơ̆ tŭ ư wa. Anai, ñu phỏng vấn lĕ, ƀơi anai, hiư̆m thâo lĕ, anai, rŏ ta anai, tị nạn anai. Ta nao phỏng vấn UN anai, ta lĕ, ƀơi anai, dăm UN brơi, ta nao čar arăng pơm brơi. Anai, ta lĕ, ƀơi anai, mơ̆ng đưm tơ ñu mă bruă anai. Tơl tŏ ih phung ñu anai. Pơ anai truh, pơ thun anai. Quốc tế phát đi ñu anai, ñu ƀu thâo hiăp ta. Ñu khĭn ta anŭn. Jing lĕ ƀơi anŭn ta. Anŭn, mơčăm gơ̆t anŭn, jing nao tơlơi jai gơ̆t anŭn, kuar mă gơ̆t anŭn, jing ñu tui yơh mă tơlơi tui anŭn. Čơlĕ ta lĕ phỏng vấn anŭn tui hăng quy chế tị nạn anŭn, ñu yơh dŏ anŭn, mơčăm yơh dŏ anŭn. Ñu nao anŭn ta lĕ anŭn, gơ̆t bruă gơ̆t anŭn, ñu ñen anŭn. Anŭn, ƀing ayŏng adơi ta gơ̆t anŭn, ta thâo lu mơ̆n anŭn. Ƀing đa đa dih ñu anŭn, ƀing phrâo rai, ƀing mơnuih phrâo rai anŭn. Phỏng vấn bruă gơ̆t gih ngă anŭn. Gih anăm huĭ ôh, djơ̆ lĕ anŭn huĭ hrup mơ̆ng anŭn, công an ôh. UN ñu phara. UN hơdip mơnuih, UN tlaih mơnuih. Hă, ƀu djơ̆ lĕ UN anŭn hrup mơ̆ng anŭn, ƀing công an, cộng sản ôh. Ƀu lĕ thâo gih anŭn. Gơ̆t gih ngă ƀơi plơi dih, gih khŏm laĭ yơh. Hă, tơdah arăng sua lŏn gih, gih khŏm laĭ. Arăng tŭ juă lĕ đao gih, gih khŏm laĭ. Hă, arăng tŭ juă ƀing ană dăm ană dra gih, gih khŏm laĭ. Gih dah bruă anŭn yơh, ƀing quốc tế ñu phát đi, sem ĕp tơlơi găl. Arăng kơnuk kơna Việt Nam tŭ juă ta. Anŭn yơh ta dưi dŏ. Tơdah anŭn arăng thâo krăn yơh ta anŭn, ta ba glan anŭn. Anŭn, ih ba glan arăng laĭ mơ̆. Gơ̆t UN pơ anŭn yap ta mơnuih nguy hiểm dơ̆ng lĕ anŭn. Ta laĭ, kâo lĕ ba glan anŭn, ta sĭt ôh. Kâo lĕ ba glan yơh. Arăng thâo krăn ta anŭn mơnuih ba glan anŭn, jing ta glăi ta djai mơ̆n anŭn. Anŭn yơh anŭn quốc tế ñu djru ta, pơklaih ta anŭn. Mơnuih ta lĕ anŭn ƀu hmâo tơlơi gơ̆t ôh anŭn. Quốc tế chấp nhận ôh, ñu ba glan ta Việt Nam anŭn yơh anŭn. Anŭn, tơlơi tơnap, tơlơi ƀu dưi hơdip ôh pơ Việt Nam dih anŭn. Ƀu dưi dŏ ôh pơ anai anŭn, quốc tế ñu brơi ta dŏ. Ta čar ñu, anŭn ƀing ta thâo hluh gơ̆t anŭn. Anăm lĕ ôh ta rai anŭn, rai ta lĕ anŭn, ƀuh arăng lĕ anŭn, rai pơ anai anŭn, lĕ nao čar Mi, čar Prăng ƀu hmâo ôh. Anŭn, ta rai ta hiăp arăng. Anŭn hrup ơi Kơk, anŭn kơ ai mơ̆n ơi Kơk anŭn. Ñu yơh pô phŭn ñu anŭn. Khua ñu anŭn. Kâo hlâo dih kâo hmư̆ hing anŭn, ih phom ñuăl, anŭn hlak dŏ pơ glai gơ̆t mă kâo ngă Phiru gơ̆t anŭn. Hă, kâo hmư̆ hing anŭn, kâo ăk mơ̆n anŭn. Jĕ dih ngă khua anŭn. Truh pơ ơi Kơk ngă khua anŭn, kâo ăk mơ̆n. Hă, mơčăm anŭn kâo lĕ pă anŭn, mơčăm anŭn hŏ. Mơ̆ng năm 2001 nô. Ñu hyu ră ruai gĕt ñu pô ñu tơ mơ̆n nă, huai lăp đăt nă. Nă, kâo hmư̆, samơ̆ kâo ƀu tui ôh ñu nă, mơčăm nă. Yua gĕt lĕ kâo ƀuh nă bruă ơi Kơk ngă nă. Phŭn ñu hlơi lĕ, mă ơi Kơk pơ̆n, năn, kâo thâo krăn sĭt. Ơi Kơk sĭt, năn. Kâo ƀu tui nô. Truh kơ rem pơthai nă, hăm lĕ pơthai nă, kâo ƀuh yơh bruă ñu nă. Hil ta lĕ nă ƀơ̆ng prăk inh nă. Phung dju ta ƀơ̆ng prăk inh nă. Mă Thuni nă. Ƀu khĭn giải quyết li nă. Ƀu khĭn pơkra li nă. Năn nă, ta lĕ khua pơ năn. Ta lĕ khua nă, ta lĕ ta dưi kra soi yơh. Nă, pô soh nă khŏm kra glăi năn yơh. Năn, ta soh yơh ta ngă hiam. Năn, khua ta kra. Nă plơi soh nă. Khŏm ngă hiam glăi, năn ta ñu thâo jing. Ta ƀuh sa čô, rŏk nă mă Thuni nă, ƀơ̆ng prăk tôm tam, ƀơ̆ng prăk nă phung dju đao gĕt năn. Ƀu khĭn kra ôh năn nă. Gĕt ñu thâo jing lĕ. Hă, rut kŏk ñu hăm lĕ. Bi bang ƀing nă plơi, ƀing phung dju đao gĕt hăm lĕ. Ta tai yơh, yua prăk ñu tuh nă ƀu năn yua tuh pă mơ̆n hăm lĕ, prăk năn lĕ. Hă, ƀu mơ̆ng klai tuh yua ôh. Ñu tuh prăk năn mục đích ñu tuh kiăt. Djơ̆ mơ̆ ñu čem ơi Kơk. Djơ̆ mơ̆ ñu čem nô mă Thuni ƀu hmâo. Ñu tuh prăk năn kiăng xây dựng, kiăng hmâo lĕ lŏn čar nă Dega. Năn ñu lĕ. Nă, ƀu bluh pho ôh nă. Mă Thuni nă, ngă ƀlŏr gĕt nă. Prăk nă, yơ̆m the ñu soh đĕč. Nă phat đĭ, quốc tế gĕt nă, thuộc quyền mă Thuni. Prăk nă prăk ƀing sai the, prăk ƀing nă čô, nô, ƀing Dega. Mă prăk ƀơi djơ̆ lĕ prăk nă mă Thuni ôh năn. Mă the mă Thuni. Năn nă ƀơi năn nă ta mluk ƀơi năn ta thâo yơh năn nă. Ta mă, ta pul mă sai the, ta nă khŏm the sai the yơh. Nă mă ôh the arăng. Năn djơ̆ ñu nă. Ta ngă khua yơh năn nă. Ta nă brơi the nă mă Thuni nă hăm lĕ. Nă prăk ta nă bih ƀơi the ñu ƀơi nă. Hăm lĕ. Nă phat đĭ ƀơi nă dưi ta dơ̆ng. Năn nă ta lĕ năn nă, the arăng yap năn nă prăk mă Thuni soh pơla. Nă ra tòa năn ta lĕ năn tòa tối cao quốc tế mơ̆n pơ nă thâo, năn lĕ nă mă Thuni soh đôč. Năn nă ta mluk mơ̆ng nŭn ta thâo yơh. Năn nă, ta năng kơ năng mơ̆ng nŭn năn, ƀu djơ̆ ta, năn nă, ru bra, gơ̆p đa klah lĕ gơ̆p. Nă truh pơ anai dơ̆ng. Năn nă ngă dơ̆ng, quốc tế ñu nă, lĕ ƀu djơ̆ bruă ñu. Kâo thâo krăn đah đong nă bruă ñu yơh, mơ̆ng đưm dih năn yơh. Truh năm 2001 truh anai. Bruă ñu yơh, mơ̆ng bruă hlơi ta. Pơ anai ñu ngă năn lĕ ƀu djơ̆ bruă ñu ôh. Năn nă ta ruă pran jua mơ̆n năn. Tơ yŏng ta ruă, dŏ sang tu, dŏ nap lĕ gĕt năn nă. Rup kơ plơi pla mơi năn. Pêu nă, tơlan pêu nă. Yai ƀơi neh. Kơpă kĭn nă nă. Yai ƀơi neh. Hă. Tơlan nă nă. Nô, siu jông nă nă. Yai ƀơi neh. Klao kŏ mơnuih ƀăng plơi mơi nă. Hă. Lĕ lu ƀing yŏng dơi pơkŏn dơ̆ng. Tu lu sa đĕč. Mă mŭn nă, Siu Čin nă nă. 17 năm. Hă, lu pơkŏn dơ̆ng 20 dôm čô, mă plơi mơi. Tu soh đĕč. Nă ta pap drap kơ ñu nă. Hă, năn yơh ta lĕ năn nă. Nă, ta lĕ năn nă mă bruă, ƀu bluh pho, gĕt bluh pho, năn nă, thâo nô ngă ta, năn nă. Yŏng dơi ta gĕt năn nă, sem ep. Nă, ta năm lĕ, ô, ta dah ta ƀu thâo ep leh. Ta năm lĕ gơ̆p ta. Ta lĕ năn nă, lĕ năn nă, mă čăm chưa chắc ngă khua, mă čăm chưa chắc. Nô, lĕ năn nă, quốc tế chấp nhận năm lĕ ôh năn nă. Yua kơ mơi thâo năn nă, thâo krăn đah đong gĕt năn nă. Leader, Mi lĕ năn nă, leader năn nă. Pô đại diện Việt Nam, mơ̆ng tơña Dega ta. Ñu yơh pô phŭn ñu. Chủ tịch. Ta lĕ năn nă. Pô pơdjai, pô pơgit gai ană Jrai ta. Ñu yơh Mi chấp nhận hăng anai. Đưm dih anai Y Bham Ênuôl. Ơi Kok, samơ̆ hăng anai năm 2001 truh pơ hăng anai năn. Mă čăm yơh, mă lăng lăng yơh năn. Tơdah năn Ơi Kok ƀu ngă ôh năn dŏ, Ơi Kok tơ̆ng mơ̆n. Ƀu djơ̆ lĕ mă čăm ôh. Mă čăm năn phrâo đĕč, mă čăm năn nă. Yua kơ Ơi Kok ngă kơ năn, năn. Quốc tế chấp nhận kơ. Năn. Lah. Mơnă, kâo ñu, dŏ đĭ năn, jing lĕ, mă čăm dơ̆ng mă ƀuă mơ̆ng UN đôč. Ñu ƀu đĭ tơl quốc tế ôh. Mơ̆ lĕ, ñu dŏ mơ̆ng UN, ñu djă sơđa, ñu mă ƀuă mơ̆ng tơlơi dju ñu dơ̆ ta đôč. Mă ƀuă mơ̆ng UN đôč. Năn, ñu hia lĕ năn. Pơ̆ng, mă čăm đĭ mơ̆ng quốc tế. Tơdah mă čăm anŭn, tơlơi anŭn, ƀu ƀơ̆ng tơlơi bruă anai anŭn, quốc tế lĕ, quốc tế kơ thâo lĕ. Ñu thâo ñu, quốc tế kơ thâo pơjăp. Rŏp tơlơi ta dŏ pơ Thái anŭn. Rŏp kơ dŏ pơ anai, mơ̆ng năm 2011. Kơnuk kơna Thái anai sem ĕp yơh. Nuih anai mơ̆ng pă anai. Nuih anai hlơi khua ñu. Hă, ñu lĕ Bác Hồ. Ƀu djơ̆ lĕ nuih Bác Hồ li. Hă, Nguyễn Phú Trọng. Lĕ djơ̆ Nguyễn Phú Trọng li. Hă, Nguyễn Đức Mạnh. Tơlơi anŭn, tơlơi anŭn dân tộc thiểu số tơl. Ăt ƀu djơ̆ tơl li. Hă, yua ta đuaĭ pơ anai, yua ta mă khua, ta đuaĭ pơ anai, ƀu bru ƀu bra anŭn, ñu kiăng sem ĕp anŭn. Truh pơ thŭn anai đĕč, thŭn năm 2021 đĕč, thâo krăn. Hă, mă čăm anŭn, čiu. Gưi rai anŏ, lĕ anŭn, thông tin ñu, lĕ anŭn lĕ thâo công an anŏ ƀăng djai anai. Khua prŏng ƀăng djai anai. Lĕ thâo. Hă, kâo jing nuih đại diện brơi ană Jrai ƀai mơ̆ng tơñar mơi. Lu ƀing ană Jrai mơi tị nạn ƀơi čar Thái anai, kâo ƀing gih rŏng răk pơ ñu, lăk pơ ñu. Hă, hlơi ƀing gơ̆p gih dŏ pơ anŭn. Hă, anai ih brơi rai anŏ, Thái Yuan yơh. Mơi mă yơh Thái mơi. Anai brơi anai pơ mă čăm anai. Mă čăm brơi anai pơ công an anai. Jing công an thâo abih ta. Hlơi pô khua anai, mă čăm ñu thâo. Anŭn, Ơi Kok ñu ƀu dah ôh. Thái anai ƀu thâo krăn ôh. Anŭn, hlơi anai ƀing công an thâo lĕ, ƀing kơnuk kơna Thái anai thâo lĕ, mă čăm. Mă čăm dah ñu pô anai. Anŭn, huĭ lĕ ƀlŏr hơget anŭn, ƀah gih đang phim ƀă. Ñu hiăp bit pă biă lah, dah huĭ ñu kơ rai hă anai, yua kơ ñu hmâo quốc tịch đôč. Anŭn, tơdah ñu hmâo quốc tịch ñu rai yơh, ñu rai bưp Thái anai. Anŭn. Hă, mơ̆ng anai kơ ayŏng adơi ta hŏ, lĕ anŭn, mơ̆, ƀing mơi ră yap yap glai hŏ.